السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا نوکر، تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین، اور تساں ڈیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ڈیہدیاں اکھیں، سندے کناں کوں پیار بھرا، محبتاں بھرا، خلوص بھرا، چاہت بھرا سلام پہنچے۔ اور جی ناظرین، اج میرے نال او شخصیت، او مہمان، یقیناً جنہاں کوں تساں بخوبی جاندے وے، فلم دی دنیا دا بہت بڑا نام، ٹی وی دی دنیا دا بہت بڑا نام، اسٹیج دی دنیا دا بہت بڑا نام، سائیں منیر تاج صاحب، جیہڑے کہیں وی تعارف دے محتاج کائنی۔ اللہ رب العزت نے انہاں کوں بہت بڑا مرتبہ، بہت بڑا مقام ڈتا۔ سرائیکی وسیب دا او آرٹسٹ، کریکٹر ایکٹر جنہاں نے ہر کردار دے وچ اپنے آپ کوں منوایا، اور یقیناً ڈھیر سارے لوگ جنہاں دے کردار دی اج وی کاپی کریندے پئین، او وسیب ہووے یا وسیب توں باہر۔ تے سائیں منیر تاج صاحب نال گفتگو شروع کرن توں پہلے میں ایہ کچھ آکھساں کہ فنکار کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو، فنکار کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو، فنکار تو ہر دور میں انمول رہا ہے۔ اور جی ناظرین، جیہڑی شخصیت کوں اساں ٹی وی اور فلم، اسٹیج دی دنیا دے اتے ڈٹھا، اج اساں انہاں دی لائف دے بارے اچ، انہاں دے فیلڈ دے آغاز دے بارے اچ انہاں نال گفتگو کریسوں اور انہاں کولوں جانسوں کہ آیا کہ فنکار بننا کتنا ایک مشکل اے، کتنا ایک آسان اے، اور انہاں دا ایک ایڈا وڈا نام منیر تاج بنن واسطے انہاں کوں کتنی ایک مشکلات دا سامنا تھیا۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ دا احسان، شکر تے الحمدللہ۔ سب توں پہلے تے منیر صاحب، میں تہاڈا شکر گزار ہاں کہ تساں اپنے قیمتی وقت دے وچوں جھوک کوں ٹائم ڈتا تاکہ اساں تہاڈی لائف دے بارے اچ انٹرویو کروں۔ نئیں، نئیں، شکر گزار تاں میکوں ہوونا چاہیدا ہے کہ تساں میکوں قابل سمجھے، کیمرے دے سامنے بلہا ڈتے، مائک میرے منہ تے چڑھا ڈتے، اور میں پابند ہاں، کوئی گل ایسی ویسی نئیں کر سکدا، اور بڑا میں سوبر بن کے بہونا پوسی، کوشش کریساں۔ منیر صاحب، اساں آغاز کریسوں کہ تہاڈا پہلا کیہڑا ڈرامہ جیندے توں تہاکوں ڈھیر ساری اللہ رب العزت نے شہرت ڈتی؟ میرا پہلا ڈرامہ یا شیخ ویزا بھجائیں، اور اوندے اچ بس میں قدرت نے جو میکوں آواز ڈتی ہئی، او آواز دی وجہ نال میں ہائی پچ تے ویندا گیوم۔ اور ملتان وچ ول ہک نواں انقلاب آ گیا، بلے بلے تھی گئی۔ میرے تمام پرانے ساتھی جیہڑے ہن، جنہاں اچ اج یوسف کامران وی موجود ہے، اللہ اوکوں حیاتی ڈیوے، بچیاں وچ سلامت رہوے، اوں شخص نے میری رہنمائی زیادہ کیتی ہئی۔ اور چونکہ میرا استاد ہئی انور غوری، میرے استاد انور غوری نے وی میری بڑی رہنمائی کیتی ہئی، جیندی وجہ نال ہک توں ہک چیلنج بن کے رول آندا گیا سامنے، اور میں کرنا پیا۔ سیانے دا اکھان ہئی، استاداں دا وی اکھان اے کہ اپنے کردار اچ اتنے ڈب ونجو کہ تہاکوں باہروں تہاڈا ناں نظر نہ آوے۔ جیویں میرا نام منیر تاج ہے، میں اکثر کوشش کرداں کہ کوئی وی رول میکوں ملے تے میں او رول اچ اتنا کھب ونجاں کہ میں منیر تاج نظر نہ آواں۔ میرے شائقین، کراچی تک جو سرائیکی ڈرامے کرن ویندے ہاسے، بڑے بڑے فیملیاں نال آندے ہن، تے او آہدے ہن کہ اساں جو تیرا کریکٹر ڈیہدے ہیں، بڑا غور نال ڈیہدے ہیں، اور اوندے اچ ایویں لگدے کہ کھلویندا پئے تے کھلویندا پئے، رویندا پئے تے رویندا پئے، لیکن تیرے چہرے دے تاثرات اوہو جہے ہوندن۔ یار، اتنا بھری کے کھب ویندیں۔ میں آکھیا چلو، کہیں نے تاں میکوں ایہ لفظ آکھیا۔ میری قیمت ادا کر ڈیندے ہن ایہو جیہا لفظ آکھ کے۔ کیونکہ آرٹسٹ روون دا ایہ نئیں کہ بھئی ہنجوں وہا بیٹھے، گلیسرین پا کے دیوالا گھڑی گھڑی ساڑ مجدا بیٹھا تے ایہ کر گیا۔ نئیں، نئیں۔ ڈکھ کوں جیہڑا اندروں کڈھے، بالکل سینے دے وچوں ڈکھ کڈھے، کوئی وی لمحہ یاد کر گھنے، اور ڈکھی اگر او ٹریجڈی الفاظ ہن کریکٹر دے، تاں اوکوں بھرپور اوندے اچ وڑ کے کرنا چاہیدا اے کہ تاکہ ڈوجھا بندہ تہاکوں ڈیکھ کے اوندے وی کلیجے کوں ہتھ پووے تے او وی رووے۔ نہ کہ تہاڈے روون کوں ڈیکھ کے بیٹھا کھلے، اے وے روندا بیٹھے۔ نئیں، میکوں میرے والد دی عمر توں وڈے وڈے لوگاں نے آکھیا، یعنی میں گھر اچ بہہ کے کملی نال آکھیا، ڈرامہ ڈٹھا منیر صاحب توں، تے میں اپنے سارے بالاں کوں اکٹھا کر بلہایا کہ ڈیکھو، ایں بندے نال کیا گزردی پئی اے اور ایندی اولاد کیا کریندی پئی اے، اور وائنڈ اپ تے اے اپنی اولاد واسطے سب کچھ چھوڑ کے کیا کریندا پیا۔ یعنی میرے کوں ایسے ایسے لوگاں نے چاہیا، میں تہاکوں ڈس نئیں سکدا۔ اور میری عادت ہے، اپنے منہ میاں مٹھو میں نئیں بننا تے نہ بننا، لیکن اوں ویلے بڑی تکلیف تھیندی ہے جیہڑے جونیئر ساکوں سٹائل ڈکھاون، نخرے ڈکھاون۔ اوں ویلے بڑی تکلیف تھیندی ہے۔ منیر صاحب، اج دے پروگرام وچ صرف پنج سوال ہن جیہڑے میں جناب نال کریساں، کیونکہ اساں وقفاً وقفاً دوستاں کوں جھوک دے انٹرویو تہاڈے ڈکھیندے رہسوں، لیکن اساں ہر پروگرام دے وچ اساں پنج سوال تہاڈے نال کریسوں۔ جیہڑا اج دا میں ہن پہلا سوال دا آغاز کریندا پیاں کہ انور غوری صاحب تہاڈے استاد محترم، انہاں نے کیہڑا ایسا کریکٹر اے جیہڑا انہاں نے کیتا اور وسیب وچ کہیں بئے نے نئیں کیتا، اور تساں کیہڑا ایسا کریکٹر اے جیہڑا تساں کیتا تے وسیب وچ بئے کہیں نے نئیں کیتا؟ ہائے، ڈاڈھا بڑا مشکل سوال کر ڈتے، لیکن غوری صاحب نے میرے نال ایک ڈرامہ ہئی عبدالسلام بزمی صاحب دا، اوندے اچ انہاں نے میکوں، بلکہ مطلب تعارف انہاں نے کروایا میکوں انہاں دے وچ، ڈرامے وچ۔ عبدالسلام بزمی، جمیل سہیل ڈائریکٹر ہئی، اور ڈونٹ وری اوندا ناں ہئی، ڈونٹ وری۔ اوندے اچ میکوں کریکٹر انہاں نے ڈتا پہلے اخبار دا ایک بلیک میلر، اور ہفتہ ای نئیں تھیا تے ہفتے دے بعد فوراً انہاں نے میکوں ایک سیٹھ، سیٹھ دا نام میکوں بھل گئے، او گھر دے سربراہ دا، بڑا شریف، نہایت شریف آدمی، اور اوندے تے بعد وچ چرس رکھ تے الزام لوا کے اوکوں اندر کروا ڈتا ویندے، اور اوندی بیٹی دے رشتے وشتے دی کوئی گال ہوندی اے۔ او میرے کو غوری صاحب نے گھن کے دتا او رول۔ او غوری صاحب نے میرے کو رول گھن کے دتا۔ غالباً او رول غوری صاحب توں ہی گزرا ہی، انہاں وی کیتا ہی۔ بلا میرے کو کروایا نے، میرے کو بڑی شاباش دتی انہاں نے، غوری صاحب نے۔ ایویں ہی کر کے ایک پٹھانے خان دا آئٹم میرے استاد انور غوری صاحب دے ذاتی اپنا ہی نے، اتھاں کہیں دا نہیں۔ اور میں اکثر سنیندا وی رہندا ہاں۔ او جڑے لے سنویندے ہن، تے میں انہاں کوں کاپی کرن دی کوشش کردا ہاں۔ تے جتھوں تک کاپی تھیندی ہے، میں کریندا وی ہاں، انہاں اتھوں وی شاباش دتی۔ ایویں ہی او ہر کم کر سکدے ہن، میں نہ کر سکدا، لیکن میں اجازت نال اتھوں پہنچ ویندا ہاں کہ جڑا کم استاد غوری نے کیتے۔ منیر صاحب، میرا سوال ول اتھے ہی کھڑا ہے کہ مقصد کہ او کیڑا ایسا کریکٹر ہے جڑا انور غوری صاحب نے سرائیکی وسیب وچ کیتا ہووے تے اوں تو بعد کہیں نے نہ کیتا ہووے، نہ کوئی کر سکدا ہووے؟ تساں ذاتی طور تے کیڑا ایسا کردار ہے، کیڑا ایسا کریکٹر ہے، او بے شک ٹی وی دا ہووے، سٹیج دا ہووے، جڑا تساں کیتا اور اوں تو بعد تساں وسیب دے کہیں آرٹسٹ نوں نہیں ڈٹھا؟ گال صرف سرائیکی وسیب تک کریندے پئے ہیں، باہر تے بڑے سارے آرٹسٹ کریندے پئے ہیں۔ یعنی تساں کیا سمجھدے ہو کہ کیڑا ایسا کریکٹر جڑا تساں کیتا ہے اور تہاڈے بعد کہیں نے نہیں کیتا؟ اور انور غوری صاحب دا کیڑا ایسا کریکٹر جڑا انہاں تو بعد ول کوئی نہیں کر سکا؟ انور غوری صاحب نے نجی ٹی وی دے اُتے ایک مطلب سیریل دے وچ پاگل دا رول کیتا ہائی۔ ہائے، بالکل ایویں گل۔ میرے کو اج تک نہیں بھلدا۔ او پاگل ہائی تاں انور غوری صاحب ہن، اور نہ ہائی تاں کوئی وی نہ ہائی۔ بڑے بڑے سٹاراں کو میں ڈٹھے، لیکن اپنے استاد محترم دی میں گال چاپلوسی والی نہیں کریندا پیا، جنہاں دے تھرتھراندے روندے ہوئے اکھی دے بھروٹیاں توں گھن تے گلاں دیاں لکیراں تک کمبدیاں ہن، روندیاں ہن۔ کہ چہرے دی ہک ہک چیز روندی پئی ہووے تاں ول اوکوں آدھن پرفارمنس۔ انہاں نے پاگل دے رول وچ پرفارمنس وچ کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی۔ اور سائیں یار نے کیڑا ایسا کریکٹر کیتا جڑا او تواڈے توں بعد کوئی نہیں کر سکدا؟ میں ول سمجھدا کہ او ٹریجڈی چ تے میں زیر تعلیم ہم، لیکن میرے کو ایک رول ایسا مل گیا ہی، ڈرامہ فلم میڈم بلو رانی، اوندے وچ میرے کو میڈم بننا پیا۔ اور میں اوں میڈم بلو رانی کو کرن واسطے کئی خواجہ سرا دے گھر 8-10 دیہاڑے لائے دم، سویرے ناشتے دا ٹائم ہوندا تے دوپہر دا ٹکر آپ گھن کے اوکوں کھویندا نال بہ کے لڑا دیون والا۔ اور اوندیاں ٹوناں، اوندے نخرے، اوندے سٹائل، اوندے سب کچھ دیدا ہم۔ اور او نکلن دے بعد جڑے لے میرے کو زنانہ روپ دھارنا پیا ہی، تے جڑے لے چاروں پاسوں لوگ میرے کو دیدے پئے ہن، اوں لے میں بڑا عجیب محسوس کریندا ہم۔ لیکن جڑے لے میں کیتا تے لوکاں نے سارے وسیب دے، سرائیکی وسیب دے، وسیبی جڑے دور دراز اج سعودی اچ، امریکہ اچ، دبئی اچ، جتھاں بھی بیٹھن، مولا پنجتن پاک ان کو قائم سلامت رکھے۔ سبھی نے آکھیا کہ منیر تاج تے کجھ وکھرے رولے ڈٹھے۔ اساں آدھے ہاسے غریب مزیرہ تیں توں ودھ نہیں کوئی کر سکدا۔ لیکن اج ہاسے چ ڈٹھے تاں میڈم بلو رانی، اساں کہ یار ایہو ہی بندہ ہے، مطلب، کو سمجھنے چا۔ یعنی تہاڈے آکھن دا مقصد ہے کہ پاگل دا واقعہ، میں غوری صاحب نال میری گفتگو تھئی تے میں غوری صاحب کول پچھا۔ لازم۔ انہاں آکھیا جی، میں اج تہاڈے منہ چوں سننا چاہندا وی، اپنے ناظرین کو وی دسنا چاہندا وی کہ پاگل دا کریکٹر ساڈے سرائیکی وسیب وچ انور غوری صاحب توں جی، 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 بالکل۔ بعد کہیں نے نہیں کیتا۔ اتھاں سمجھ گھنو کہ او رک گئے کریکٹر۔ اور ایویں ہی تہاڈا میڈم بلو رانی دے وچ تساں جڑا کھسرے دا کریکٹر کیتا ہے، یا اساں نیر اعجاز صاحب کو ڈٹھا ہی جنجال پور وچ، اور اوں تو بعد اگر سرائیکی وسیب دے وچ او لذت، او ایک کریکٹر دا مزہ اگر نظر آیا تو تہاڈا میڈم بلو رانی چ نظر آیا۔ اور دے حوالے نال بالکل کوئی نظر نہ سی، اور ہن تک تاں کوئی نظر نہیں آیا۔ بنن دی کوشش ہر کہیں نے کیتی ہے، تے ڈرامے دے علاوہ، مطلب، یعنی او چیز نہ نظر آسی، جڑی چیز میں کھب کے، اگر میں نہیں تھا نہ، سرچ نہ کردا ہوں گرو کوں، تے شاید میں اتنا نہ کر سکدا۔ ہاں، بالکل، منیر تاج صاحب، تساں کیونکہ ایک اکیڈمی دی حیثیت رکھیندے وے، تہاکوں جتنا ایک عرصہ تساں فیلڈ کوں دتا، ساڈے واسطے اگر اساں اے آکھوں تے گھٹ نہ ہوسی کہ سرائیکی وسیب دے تساں قوی خان صاحب ہیوے۔ اور ماشاءاللہ، تساں کریکٹر ایکٹر، تساں میرے خیال دے مطابق کوئی ایسا رول نہیں، ہیرو توں گھن کے ولن، اولڈ جتنے وی کریکٹر ماشاءاللہ سارے تساں کیتے ہیں۔ اگلا سوال میرا اے کہ فلم سٹار، پنج فلم سٹاراں دا میں ناں گھنساں، ہک تساں اپنا پسندیدہ ڈسیسو۔ رنگیلا صاحب، ننھا صاحب، علی اعجاز صاحب اور البیلا صاحب، اور اوں توں بعد، اللہ تہاڈا بھلا کرے، اج کل او ہک کامیڈین بڑا اچھا، ببو برال صاحب۔ انہاں پنج دے وچوں کیہڑا تہاڈا پسندیدہ ہے؟ تساں منور ظریف دا ناں ہی نہیں چاتا۔ ہاں، سوری۔ میں منور ظریف توں وڈا پاکستان وچ کوئی کامیڈی نہیں سمجھدا، کامیڈی آرٹسٹ۔ ایہہ تاں رہ گئی فلم دی گال۔ اگلا سوال کریسو یا میں آپ چلیساں؟ جی، جی۔ ٹیلی ویژن دے لحاظ نال معین اختر جیسا فنکار نہیں آونا۔ کیا بات ہے، بے شک، کوئی شک معین اختر اور منور ظریف۔ منور ظریف۔ ایہہ دو ماں نے او لال جائن جنہاں نے پاکستان دے ہر ایکٹر دے گھر، یعنی آپ نسا کے روٹی پہنچائی ہے، اٹا پہنچایا ہے، ہائے ہائے، کھانا پہنچایا ہے۔ کیا بات۔ جیہڑے اج قبراں دی تہہ تک وی چلے گئے۔ ایہہ جتنے وی ہن، اج جیہڑی جگت بازی، جگت بازی اج تاں خیر رنڈی بازی تھیندی پئی، رنڈے پتی دا پئے۔ میری گال کہیں کوں بری نہ لگے، میں معذرت چاہساں، لیکن فن جیکوں آدھن، اور کھلا کھلا مارنا تے آپ نہ کھلنا، اور ڈو ہستیاں، منور ظریف اور معین اختر۔ ان جیسا، ایہو جیہا ایکٹر نہ آونے نہ آسی صدیاں تک۔ جتھاں تساں معین اختر صاحب دی گل کیتی، اور واقعی ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں کہ معین اختر صاحب، میں اگر آکھاں تے گھٹ نہ ہوسی کہ برصغیر دے وچ، ہاں ہاں، برصغیر دی دھرتی دے اُتے اوندے ورگا آرٹسٹ نہیں پیدا تھیونا۔ بے شک او پاکستان دا ہئی، پاکستان دے وچ رہندا ہئی۔ ایہہ واحد ہک آرٹسٹ ہے جس کوں پوری دنیا نے پیار دتا ہے۔ اور انڈیا دے وچ اگر کوئی ایوارڈ شو تھیندا ہئی تے جتھاں سائیں ہوری اگر نن ہوندے تے اتھاں ایوارڈ شو دے وچ او کمپیئر کوئی نن رکھدے۔ اور ڈھیر سارے آرٹسٹاں دا اصرار ہوندا ہے کہ اگر، مطلب، سائیں ہوراں دا ناں گھدا ویندا ہے کہ اگر او ہوسن تے اساں او پروگرام وچ آسوں، نہ تاں کینا آسوں۔ سر، ایوارڈ شو دبئی دا نے گراؤنڈ وچ، قادر خان بڑی بلا ہے۔ قادر خان ساڈی فیلڈ دا ماشاءاللہ بڑا وڈا فنکار ہے، ایہہ کوئی شک ہی کوئی نہیں۔ لیکن قادر خان جو ہتھ جوڑ کے کھڑے کہ بابا، آپ سے تو ایسے ڈر لگتے ہیں جیسے چوک پہ پولیس والا چالان کرتے ہیں، ہم تو آپ کی باتوں سے ایسے ڈرتے ہیں۔ اور ایہہ جو یوسف، سدا یوسف، یوسف کوں حسن اچ گھن گیا، حسن کوں کتھ گھن گیا، کتھ کوں کتھ گھن گیا، ولدا آخری آیا دلیپ۔ دلیپ توں یوسف دے حسن تک گیا، بنیندے بنیندے، ایز کمپیئر۔ جیہڑے یوسف صاحب آئے، جیہڑے دلیپ صاحب آئے، انہاں نے ایہو جیہا پیار کیتا، ساری زندگی او پیار مل ہی نہیں سکدا جیہڑا دلیپ صاحب نے کیتا معین اختر۔ ہاں، کیا بات ہے۔ اچھا منیر صاحب، اگلا سوال، ساڈے پاکستانی فلم سٹار ہیرو ندیم صاحب، محمد علی صاحب، جاوید شیخ، سلطان راہی یا شان، تہاڈا پسندیدہ کون ہے؟ ندیم ہے سی۔ ہائے ہائے، کیا بات ہے، بہت خوب۔ اور ساڈے ہن باقی دو سوال باقی رہ گئے۔ سرائیکی وسیب دے حوالے دے نال، سرائیکی وسیب دے وچ بڑے سارے چینل آئے، کافی سارے چینل، کوک، روہی، وسیب، ڈھیر سارے چینل آئے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ جیہڑا ماں دھرتی دا حق ادا کیتے، او کیہڑے چینل نے کیتے؟ ماں دھرتی دا حق، ہن جہاں تک تساں گال بہوں وڈی کر دتی، حق ادا کرن۔ ویسے تے سارے سرائیکی دور جتنا روہی نے وی اپنا کردار ادا کیتے، وسیب نے وی اپنا ادا کردار کیتے۔ ایہہ سارا تھوڑا جھوک ٹی وی وی اچھا کردار ادا کریندا پئے، بلکہ جھوک ٹی وی تاں میں سمجھدا کہ انہاں کولوں ڈھائی حصے اگاں ہے۔ اوندی وجہ اے کہ تساں سویر شام، سویر شام، سویر شام اپنے صوبے دی گال بیٹھے کریندے او، اپنے سرائیکی جتنے وی سارے مسئلے ہن، جتنے وی سارے مسئلے یا سرائیکی لوگاں نال کیا کجھ تھیندا پئے، او سارا تساں آگاہ کریندے بیٹھو۔ او دوجھے سلسلے وچ جڑی رکھدے نے۔ تساں واحد ہی وے جیہڑے سرائیکی لوگاں دیاں پریشانیاں کوں سامنے رکھدے او، تاکہ حکام بالا کوں پتہ لگے۔ کیا پتہ لگنے، ہر کہیں کوں پتہ ہے۔ حکام بالا ہووے، بھانویں کوئی ہووے، بھانویں وزیر اعظم کیوں نہیں، سب پتہ ہوندے۔ لیکن جان کے جو اکھ بند کیتی بیٹھن، کھولنی نہیں۔ کیوں جو کھلن دن تاں سرائیکی دا ہک سیلاب ایہو جیہا آندے، ریلا وہا کے او ساریاں قوماں کوں چت گیا سی۔ لیکن ایہہ نہیں کرن دیندے، ایہہ نہیں کرن دیندے۔ کیوں نہیں کرن دیندے؟ کہ نہیں، انہاں کوں اتھاؤں تک، اندھارے تک رکھو۔ اج ایہہ ساڈا صوبہ بنا ڈیون، اج سوجھلا تھی ونجے، ہک کوئی سوجھلے سارا، اندھا بندہ جیہڑا ٹر نہیں سکدا، ٹرن توں لا کے ڈسدا نہیں، اور منجی کھٹڑے تے پیا ہے، او ٹرن لگ پوسی، اوکوں پتہ لگ پوسی ساڈے صوبے کیا کجھ دیندا پے، کیہڑا حق ہے جیہڑا ناجائز ہوندا پے، کیہڑا حق ہے جیہڑا ساکوں ملدا پے۔ لیکن ساڈے واسطے ایہہ سوجھلا نہیں کریندے پے، سنو تاں ایہہ، عنقریب ان شاء اللہ ایہہ سوجھلا تھیون والا ہے۔ اور ایندے پچھوں جیہڑے جیہڑے میرے دوست احباب جاندے ہن، کراچی تک وی، دبئی تک وی، سب کوں پتہ ہے کہ اس صوبے واسطے ایہہ تاں تنظیماں ہن ودے اٹھدے ہن۔ اس صوبے واسطے اساں پاکستان دی، کراچی دی سٹیج تے کھڑو کے جیہڑے جذبات تے نعرے مریندے ہاسے، ساڈے دن اگلے اس طرح کر کھڑدے ہن کہ ایہہ بندے کوں اساں اڈا رہسوں، اگر ہن ایہہ گال کیتی قوم پرستی دی۔ لیکن الحمدللہ میں ہک دا ناں گھناں، دو دا ناں گھناں، میرے کول ناں اتنے ہن کہ میں جنہاں دے ناں گھناں، میرے واسطے گھٹ ہن، میں انہاں دی عظمت کوں سلام کرناں۔ ایویں چادراں دی طرح پوری دی پوری سرائیکی قوم ود اسلحہ میرے سجے کھبے کھڑ ویندے ہن۔ ہاں، لیکن منیر صاحب، اج میں چاہساں کہ تساں ایہہ انہاں دے ناں گھونگھٹ وچ نہ رکھو، کیونکہ جیہڑے ساڈے سرائیکی وسیب دے ہیرو ہن، جیہڑے ساڈی ماں دھرتی دے ہیرو ہن، جیہڑے ساڈی ماں بولی دے ہیرو ہن، اج برملا جیہڑے ساڈے ناظرین پروگرام ڈیہدے بیٹھن، انہاں کوں وی پتہ ہونا چاہیدا ہے کہ اصل ہیرو کون ہن۔ دیکھو، جہاں تک تعلق ہے نا ہیرو، جنہاں دی ہک کاوش ہے، جنہاں ہک قدم چاتا ہے، میں برملا آہدا پیاں، اندر وچ ساڈے اکھیں دا دیکھن اے، غفور ملک، منظور ملک، ظہور ملک، جنہاں نے سرائیکو اپنی ہک، انہاں دی ایڈورٹائز ہوندی ہے، او کمپنی دا ناں ہی، لیکن جنہاں نے مطلب ہے کہ جھوک وی، جی، جھوک اخبار۔ اخبار رکھیا انہاں نے پہلے۔ ظہور دھریجہ صاحب والا۔ جی، ایہہ تاں ظہور دھریجہ صاحب، ظہور دھریجہ صاحب دی تمام جتنیاں ہمدردیاں ہوندے ہن، انہاں دے نال ہن۔ کیا بات۔ ظہور ملک ہوراں نال۔ ظہور ملک جی، او بندہ رائٹر ڈائریکٹر جیندے اسیں ڈرامے کریندے سی، اس شخص نے اپنے گھر دی ہک ہک شے ویچ دتی، اپنے تن دے کپڑے ویچ دتے، انہیں بالاں اپنے بکھا ماریا۔ لیکن ظہور دھریجہ صاحب دی تے ظہور ملک صاحب دی کہانی ہک ہی پئی ہے۔ اللہ انہاں کوں سلامت رکھے۔ ظہور ملک جیسا یعنی رائٹر، ڈائریکٹر اور محنتی بندہ کوئی نہیں۔ میں جتنا سا وی انہاں دے نال کم کیتے، ایہہ ڈٹھے کہ انقلابی صورت وچ وی جتنے ڈرامے تھیندے ہن، بڑے بڑے فیملیاں آندے ہن، پیر رکھن دی جگہ نہ ہوندی، کندھاں تے لوگ بیٹھے ہوندے ہن، ساکوں تے۔ اور ساڈے واسطے ایہہ عید دا سماں ہوندا ہی۔ اوں سارا پروگرام کوں طے کرن وچ، اہتمام کرن وچ ظہور، غفور، منظور دا ہتھ ہوندا ہی۔ اج وی جتھاں بیٹھن، لیکن او لوگ ہن ترٹ گئے ہن۔ او لوگ ترٹ گئے ہن۔ کوئی انہاں دا ناں نہیں چیندا۔ ایسے ہی ایہہ فلانے او کیتے، ایسے ہی فلانا کامیڈین آئے تے سٹیج سرائیکی ہن چڑھے، ایسے ہی فلانا آئے تے ہن چڑھے۔ او نہیں، بالکل نہیں، قطعاً۔ کیا ایہہ ظلم نہیں؟ انہاں دا ناں نہ گھننا ظلم نہیں؟ سر، ظلم، اتنا ہک ظلم ہے، میں سمجھدا، جیہڑا بندہ انہاں نال کم کر کے انہاں دا ناں نہیں چیندا، یا انہاں دی ہمدردیاں کوں یاد نہیں رکھدا، یا انہاں دی کاوشاں کوں یاد نہیں رکھدا، او اپنے پیو دا نہیں، کسی غیر دا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ سائیں، بالکل تساں سچ توں تھوڑے جیہے ایموشنل وی تھی گئے وے، کیونکہ تہاڈے اندر ماں دھرتی دا درد ہے۔ میں اکثر ناظرین تہاکوں ہک شعر سنوینا نا، اور سائیں انہاں دے ایموشنل تھیون توں بعد او شعر بندا ہے کہ میرے دل وچ درد سرائیکی دا۔ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ واہ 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 واہ، دیکھو نا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے۔ اس ساڈے واسطے ساڈا ماں پیو ایہو ہن، ایہہ لوگ ہن جنہاں نے سرائیکی کوں متعارف کروایا۔ تساں یقین کرو، لالا عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی، اللہ اوکوں اج وی زندگی عطا کرے، سکھ عطا کرے۔ پاکستان دا واحد بندہ ہے جیہڑا سرائیکی زبان کوں گھن کے ٹرے۔ بے شک، اور انٹرنیشنل لیول تے گھن کے۔ جی، اج کوئی بندہ بن کے ایہہ آکھے کہ میں بہت بڑا سنگر ہاں، میں بہت بڑا گلوکار ہاں، نہیں۔ او کاوشاں دیکھو عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی دیاں، اور عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کوں کراچی چ بار بار پروگرام تے ایہہ سنیندن، لکھاں دی تعداد ہوندی ہے اور عطاء اللہ کوں سندن۔ اج عطاء اللہ نے ہک پلیٹ فارم بنا دتا، ظہور ملک انہاں نے پلیٹ فارم بنا دتا۔ اج اوندی سرائیکی نال ایہہ حشر تھیندا پے، جیندا دل کریندے او بکواس بازی کریندا پے، جگتاں مریندا پے، گندے گالھیں کریندا پے، اور او فیملیاں ہن چھوڑ گئے، جیہڑیاں فیملیاں اوں زمانے ساکوں دیکھن آندیاں۔ سائیں، بالکل، اگلا سوال ہے کہ ساڈے سرائیکی وسیب دے حوالے نال پنج فنکار کیہڑے ہن جنہاں نے کریکٹر ایکٹر کیتا ہووے؟ اورنگزیب لغاری، اوں توں بعد شیر محمد اعوان، تاج گل خان اور کسور حیدری اور اوں توں بعد یعقوبیہ۔ تہاڈی سمجھ وچ کیہڑا ایسا آرٹسٹ ہے جیہڑا کریکٹر ایکٹر ہووے؟ میں اورنگزیب لغاری دا ناں گھنساں۔ اورنگزیب لغاری جہاں تک کریکٹر ایکٹر ہے اور انہیں ٹیلی ویژن وچ انتہا کر دتی سرائیکی دا۔ لیکن اگر سرائیکی تساں میدان، جیویں میں آہدا پیا کراچی دے لکھاں بندے دے وچ سٹیج زیادہ، تے سٹیج دے اتے تاج گل خان توں اگے کوئی نہ کہے، تاج گل خان واحد بندہ ہے جیکوں میں تھپڑ وی مارین۔ اگر ایہ ٹائم او سندا پیا، کتھائیں سنسی، تاں میکوں جھوٹا نہ کریسی انشاءاللہ۔ میں اوکوں تھپڑ وی مارین، میں اوندے نال ناراض وی تھیاں، میں اوکوں اتار چڑھاؤ دے طریقے وی دسیا، لیکن ہک وقت ایسا آ گیا کہ میں اوندی کنڈ تھپی آئی کہ پترے منیر تاج جیہڑلے مر ویسی، اوندے بعد منیر تاج توں کھڑے۔ کیا بات ہے۔ سائیں، سوال تھوڑے جیہے اضافی تھی گئے۔ آخری گال میں ایہہ کریساں کہ تہاڈے شوبز دا آغاز کیڑے سن توں تھیا اور کڈن توں تھیا اور ایندے پچھوں راز کیا ہے؟ ول کیونکہ اگلے پروگرام دے وچ باقی سٹوری تہاڈے نال ڈسکس کریسوں۔ تہاڈے شوبز دا آغاز کیڑے سن توں تھیا، کیویں تھیا؟ حادثاتی طور تے تساں آرٹسٹ بنے یا تہاڈے اندر کوئی خواہش ہئی یا تہاڈے خاندان وچ پہلے کوئی آرٹسٹ ہئی؟ میں سن 1982 دے وچ قدم چاتا ہئی، اور میں او بندہ بیٹھا ہویا اج اس دنیا دے سامنے آکھ رہیا ہاں کہ میں تمبو قناتاں لا کے اپنے ناں کوں بلے بلے کرن واسطے جا جا تے میں مولوی صاحبان دے جلسے کرویندا ہم، قوالیاں کرویندا ہم، نعتاں کرویندا ہم۔ میرے کوں ایہہ شوق ہوندا ہئی۔ بس اتفاقاً میں ملتان دے وچ ایک ڈرامے دا فیسٹیول تھیندا پیا ہئی۔ او فیسٹیول وچ ایک آرٹسٹ کوں ڈٹھا، او آرٹسٹ نے میرے نال ہتھ ای ملایا، اور جلے او آرٹسٹ میری ہوں جگہ تے آیا جتھاں میں ایز کمپیئر وی کہنا آیا ہم، او انہیں نیدا کھڑا ہئی۔ تے اوندے بعد او آہدے یار ایں جا تے میں آیا، میں کہا میں ہم۔ او ہئی سید محسن گیلانی، جیکوں دیکھ کے میں ڈرامے چ آیا۔ تہاڈے شاگرد کتنے ہن؟ اندازہ؟ یار، تساں وی میرے شاگرد بیٹھے ہوئے، گال یوں ہے کہ میں ہن تہاڈے سامنے کچھ آکھ نئیں سکدا۔ میرے شاگرد اتنے نے، اتنے نے، اتنے نے کہ جے کوئی بندہ کچھ آکھ ہی نئیں سکدا، کہ گنتی نئیں کر سکدا، لیکن میرے کوں محسوس تھیندے کہ میں سارے شاگرداں دا اج آپ شاگرد ہاں۔ تساں دیکھو، تساں اپنے آپ کوں کڈھ دو، تساں میرے کوں گھروں سد کے گھن آئے ہوئے۔ میں ہن اپنے آپ کوں ول زندہ رکھن لگ گیا۔ سائیں، تساں جھوک دے وارث ہو، تساں ای ادارے دے وارث ہو، میں تاں تہاڈا نوکر ہاں۔ میرا صرف سوال ایہہ، کیونکہ ناظرین کوں اساں دسنا چاہنے ہیں، کیونکہ کافی لوگوں کوں انہاں چیزاں دا نہیں پتہ ہوندا کہ تہاڈے شاگرد کتنے ہیں، اور تاکہ کچھ لوگاں دا، جنہاں دا تساں مناسب سمجھو، انہاں دا ناں وی گھنو، کہ جنہاں واقعی تہاڈی خدمت کیتی ہے، تو اور تساں ایہہ منیندے وے کہ واقعی انہاں شاگردی دا حق ادا کیتا ہے؟ شاگردی دا حق ادا کیتے تے جے سفر ساڈے نال سب توں زیادہ کیتا ہئی، اوندا ناں اعجاز چندا ہے۔ اوندے بعد اگر کہیں نے سفر ادا کیتے تاں او تساں ہو، اور تہاڈے بعد اگر سفر طے کیتے تاں آصف راہی نے کیتے۔ لیکن آصف راہی وی اج اپنے، مطلب، اپنے آپ کوں مصروف رکھن واسطے اپنی دنیا چ مست اے، اعجاز چندا وی اپنی دنیا چ مست اے۔ لیکن ایہ تاں او لوگ ہن جیہڑے ہن لوگاں کوں آہدے کہ استاد مک گئے، استاد مک گئے۔ استاد نہیں مکیا۔ میں قطعاً نہیں مکیا۔ اللہ توں میں اج وی برملا آہدا پیا، میں توبہ کر کے آہدا پیا، توبہ کر کے آہدا پیا کہ جس ویلے کوئی کریکٹر دا کوئی او تھیا تاں انشاءاللہ ضرور ایندا میں سدباب دسیساں کہ میں سندا رہنا۔ مولا، میرے کوں تکلیف بڑی تھیندی، تے میں کچھ شوگر دی وجہ نال تھوڑا جیہا میں ذرا کمزوری دے حالات وچ آ گیا۔ میرے پچھوں اج وی کمر تے ہک ہتھ کھڑا ہوندا ہووے۔ میں ڈرامے تے ڈرامے سٹاں، ہک توں ہک کوں سٹاں، جے کوئی سمجھدے پئے کہ ہن رہ گیا، او رہ گیا دا جواب دیواں۔ واحد بندے تساں ہو، اللہ توکوں حیاتی دیوے۔ میں برملا آہدا بیٹھا، تساں میرے کوں گھر ستے کوں گھن آئے وے کہ نہیں استاد جی، اونج تاں مرنے تے اونج تاں مرنے۔ تساں اپنے فن کوں قائم رکھو۔ میں جڈن توں تہاڈے کول آون لگا، باقاعدگی نال آندا پیا، اور ہن مزید میرے کوں شوق چڑھدا ویندے۔ اور اللہ کریسی انہوں ساڈے صوبے دی خبر ملدی ویسی، تاں اللہ جانے، اللہ جانے انشاءاللہ اوں ویلے صوبہ سرائیکستان دیاں کتنیاں عیداں ہوسن جیہڑیاں شاید ساڈے ذمے آسن اور اساں نبھیسوں۔ باقی رہ گئی زندگی موت، تاں اللہ وارث۔ اچھا منیر صاحب، میں اج کل سنیا کہ تساں اپنا ایک ذاتی چینل وی بنایا ہویا ہے، تے اوندی کیا ایکٹیویٹی ہے، اوندے تے کیا تساں سارے ناظرین کوں دیونا چاہندے ہو؟ کیونکہ دیکھو نا، تہاڈی اپنی ایک پلاننگ ہے، تہاڈا ایک اپنا سیٹ اپ ہے، اوندے بارے چ وی میں چاہساں کہ تاکہ سارے ناظرین اس ٹائم جیہڑے جھوک ٹی وی تے پروگرام دیہدے بیٹھن، پروگرام جھوک دے رنگ، انہاں کوں میسج تہاڈے طرفوں دیو کہ تہاڈے چینل دے اتے کیا ایکٹیویٹی اور او تساں واقعی بنایا ہویا ہے یا اوندا ناں کیا ہے؟ ذرا دسیسو سارے ناظرین۔ سارے بڑی اچھی گل تساں کر دتی، بڑی مزیدار گل۔ میں چاہندا ہاں کہ کہیں طریقے نال میں اگاں پہنچاواں گال کوں۔ میں اپنا چینل کھولے بہاول ٹی وی۔ بہاول ٹی وی میں تاں رکھے بھئی کہ میں اپنا منیر تاج رکھ سکدا ہاں یا WWMC تے فلانے تے عمران سی تے فلانے جیہڑے اج کل جنرل مینی تے آندن۔ نا، میں نام رکھنا چاہندا۔ میں بہاول توں رکھے، میرے والد صاحب دا نام بہاول ہے، ملک بہاول بخش میرے ابو جی ہن، تے انہاں کوں فوت تھئے تاں اج عرصہ تھی گئے، لیکن انہاں دے کچھ یاداں ہن جیہڑے میں اپنے نال رکھنا چاہندا۔ اللہ جانے میں اوں ویلے تک زندہ وی ہاں یا نہیں، کل ہے، پرسوں ہے، سال ہے، دو سال ہے، لیکن چلا تاں ونجنے۔ اللہ تہاکوں عمر خضر، خضر دی عمر عطا فرمائے۔ جی آمین، بڑی مہربانی۔ اور میں انہاں کوں زندہ رکھن واسطے ہک بہاول ٹی وی کھولے وی، اور اوندے وچ ہالی میں آغاز او طریقے نال، یعنی میں جذباتی تھی کے ہالی او کجھ نہیں ڈکھاونا چاہندا جیہڑا دھڑا دھڑ ڈکھاواں چا۔ امید رکھدی ہے دنیا میرے کولوں، اچھے کم دی امید رکھدی ہے، ساریاں ماواں بھینیں دھیاں گھر اچ۔ منیر صاحب، اتھاں ہک بڑا اہم سوال قدرتی میرے ذہن دے وچ آ گیا کہ جیویں تساں ساری زندگی فیلڈ کوں ڈتی، 40، 42 سال دا عرصہ ڈتا، تساں چند شاگرداں دا ناں گھدا، میں وی تہاڈا شاگرد ہاں۔ بہت سارے لوگ ہن جیہڑے تہاڈی وجہ کر کے جنہاں کوں اسٹیج دے اتے آونا پیا یا جنہاں کوں تساں اسٹیج تے اور ٹی وی تے متعارف کروایا۔ اج تہاڈا جیہڑا اے مطلب ہک اساں پچھلا پہر آکھ سگدے ہیں یا عمر ڈھلدی پئی ہے۔ ایندے وچ اج جیویں تساں بہاول ٹی وی دا آغاز کیتا ہے، ایندے وچ لوگاں کوں چاہیدا ہے کہ تہاڈے آرٹسٹاں کوں، سارے بھراواں آرٹسٹاں کوں چاہیدا ہے کہ تہاڈے نال کھڑن، تہاڈے بانہہ بیلی بنن، تہاکوں پروموٹ کرن۔ کیا آیا کہ او جیہڑا قرض، کل جیہڑا تساں انہاں دے سر تے احسان چڑھایا ہے جو انہاں کوں لہاونا چاہیدا ہے؟ تساں کیا سمجھدے ہو کہ بہاول ٹی وی دے حوالے نال تہاڈے نال کون ہے جیہڑا کوآپریٹ کریندا پیا یا باقی فنکار کتنے کوآپریٹ کریندے پئے؟ ڈیکھو سر، اس ٹائم تک تاں بالکل برملا گال ہے، ایمان آلی گال ہے کہ تہاڈے سوا کوئی کائنی۔ میرے ٹی وی کوں چلاونے اچ ای تہاڈا ہتھ ہے اور تساں میرے کوں مشورہ ڈتا کہ چینل کھول گھنو، اے ہک مطلب آون والے وقت دا بہت وڈا سہارا ہے۔ باقی رہ گئی گال فیلڈ دی، میں ہالی کجھ پتہ نہیں نا ای گال، میں فیلڈ دے وچ لوکاں کوں ڈسیا ہی نہیں اج تک۔ اور میرا خیال ہے کہ میں جہڑلے پاکستان تے پاکستان دے باہر تک ای میں ڈسیساں یا او آپ ڈیکھسن، انشاءاللہ تعالیٰ، بلکہ تہاڈے اج دے ای پروگرام دی وساطت نال ہن لوک ضرور ڈیکھسن بہاول ٹی وی۔ میں اج وی عرض کریندا پیا ہاں ہتھ بدھ کے کہ لوگاں دے اتنے چینل ڈیہدے ہو، میں غریب دا ہک چینل رڑھدا ہویا ڈیکھسو چا، سبسکرائب کریسو چا، او کیا کیا ہوندے؟ لائک، کمنٹس، شیئر۔ جو جو کجھ وی ہوندے، او سب کجھ کریسو چا تے میرے تے احسان تھیسی۔ اور گاہے بگاہے ول میری ایں حوالے نال تہاڈی گال تھیندی راہسی۔ اور بہاول ٹی وی کوں زندہ رکھن واسطے میرے کوں اپنے آپ کوں زندہ رکھنا پوندا پیا، کیونکہ میں چاہندا پیا کہ میں جب تک ہاں اچھے اچھے ڈرامے پیش کراں، یعنی میں کوشش کریساں کہ کوئی اخلاقیات دے دائرے توں لفظ، جیویں اج کل بہت کجھ تھیندا پیا، سرائیکی اچ وی، پنجابی اچ وی، بہت کجھ تھیندا پیا۔ بالکل انتہا کیتی کھڑن۔ لیکن میں اوں پاسے نہیں آونا چاہندا۔ اچھے ڈرامے ڈیساں، فیملی وی کھلے، بال وی کھلن، جوان وی کھلن، بڈھے وی کھلن، لیکن کھلن دے بڑے طریقے ہن۔ لیکن گندی گال کوئی ایہو جیہی نہ کیتی ونجے، میں ایویں کوشش کریساں۔ یعنی ذو معنی گال نہ ہووے، کوئی ایسی گال نہ ہووے جیندی وجہ کر کے تہاڈی ساڈی دھی بھین بہہ کے نہ ڈیکھ سکے۔ یوٹیوب دے اتے ڈرامے پیش کرن دا مقصد ہے کہ کیونکہ او زیادہ تر ساڈیاں فیملیاں ڈیہدین، موبائل ہے نا، او کہیں دی، او میری یا تہاڈی دھی اور بھین وی ڈیکھ سکدی ہے۔ ایسے کم، ایسیاں چیزاں ساکوں ڈیونیاں چاہیدیاں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ناظرین، منیر صاحب نال اے جیہڑا اج دا انٹرویو دا سلسلہ ہے، ایویں جاری و ساری راہسی۔ اج اساں آغاز کیتا ایویں چھوٹا جیہا۔ انشاءاللہ تعالیٰ انہاں دی لائف دے بارے اچ، انہاں دے کولوں ڈھیر کجھ اساں سکھسوں۔ اور کیونکہ اے اکیڈمی ہن، اللہ رب العزت انہاں کوں سلامت رکھے، اللہ رب العزت انہاں کوں صحت دی بادشاہی ڈیوے۔ تے منیر صاحب، آخر دے وچ ساڈے جھوک ٹی وی پروگرام جھوک دے رنگ ڈیکھن والے ناظرین کوں کوئی مٹھا جیہا، پیارا جیہا کوئی پیغام ڈیسو؟ ہاں، میں اے ضرور آکھساں کہ جھوک ٹی وی دی طرفوں جتنے صاحبان ساڈے سرائیکی دے اگوان بنن دی کوشش کریندن چاروں پاسوں پورے پاکستان دے وچ، تاں انہاں کوں چاہیدا ذرا تھوڑی جیہی جھاتی، تھوڑی جیہی کندھ توں سر چا کے جھاتی مارن چا، جو اے جھوک ٹی وی وی ساڈا اپنا ہے۔ اور اگر اے چلیندا پئے بندہ تاں ملینر تاں ہے کوئی نہیں۔ اے تہاڈی ذات تے بھروسہ رکھ تے سب کجھ کریندا پیا۔ انشاءاللہ جتھاں جتھاں میری ضرورت ہے، میں وی آہدا پیاں، جتھاں جتھاں تساں وی آہدے ہو، پبلک کوں سارا پتہ ہے، انشاءاللہ پتہ ہے۔ اور ہولے ہولے او وقت آندا پیا کہ انشاءاللہ سبھی لوگ تہاڈے نال تعاون کریسن اور اس طرح مل جل کے۔ لیکن جیہڑے سرائیکی تھی کے ہک بئے دیاں لتاں چھکن دی کوشش کریندے پئے نا، ایہو ساڈا وڈا نقصان ہے۔ بڑے عرصے دے بعد، نکے نکے ہوندے ہاسے تے رولا پیا ہئی سرائیکی صوبے دا۔ اج سر تے مسئلہ آیا کھڑے، ڈوجھا بندہ کوئی وی ہے جیہڑا ساکوں نہیں چاہندا، او تاں چاہندا ایہو ہے کہ انہاں دے آپس وچ لتاں چھکیجن دا ٹائم آوے، اساں مگروں لاہوں انہاں کوں کہ پہلے اپنے آپ کوں تاں سدھا کرو، ول ساڈے کول صوبہ منگائے۔ لیکن نہیں، ہتھ بدھ کے آہدا پیاں، اتنے طویل سفر کوں ڈیکھو، اتنا طویل سفر تھی چکے، اج ساکوں ساڈا حق ملن لگے، تے ملدے ہوئے ساڈے منہ چوں کوئی لفظ ایسا نہ نکل آوے یا کوئی ایسا ساڈا آپس وچ رولا نہ پئے ونجے کہ ہر کہیں دا منہ ایں ہووے، ایں ہووے، ایں ہووے، اور اساں بیٹھے ڈیکھوں کہ ساڈا آیا وقت نکل گئے۔ اے نہ کرو، آئے ہن وقت دا انتظار کرو، ساڈا وقت صوبہ سرائیکستان دا آیا کھڑے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، ساڈے نال موجود ہن جناب ساڈے سرائیکی وسیب دے، معین اختر وی آکھوں تے گھٹ نہ ہوسی، قوی خان آکھوں تے گھٹ نہ ہوسی، فن دی اکیڈمی جنہاں نے ایز اے ڈائریکٹر بہت سارا کم کیتا، ایز اے رائٹر بہت سارا کم کیتا، کریکٹر ایکٹر جیہڑے ہر کردار دے وچ ساکوں ایویں نظر آندا ہے کہ اے منیر تاج نئیں، اگر اے ممدن کھڑا ہے تے ممدن ہے، اگر اے میڈم بلو رانی ہے تے میڈم بلو رانی ہے، اگر اے وسایا ہے تے وسایا ہے، اے ڈیوایا ہے تے ڈیوایا ہے۔ یعنی جیہڑے کریکٹر دے وچ وی ساڈے سامنے آئے تے او بالکل ساکوں او کردار دے وچ نظر آئے۔ منیر تاج صاحب گفتگو کریندے پئے ہن۔ اور ناظرین، اے پروگرام اساں تہاکوں کوشش کریسوں کہ ہر ہفتے منیر تاج صاحب ہوراں دی لائف دے اُتے، شوبز دے حوالے نال، کیونکہ اے او چیزاں ہن جیہڑیاں مر ونجن توں بعد وی کم آندیاں ہن۔ انہاں دے کولوں اساں، مطلب انہاں دے تجربات وی گھنسوں، انہاں دے کولوں فیلڈ دے حوالے نال وی ڈھیر ساریاں گالھیں کریسوں۔ اور میرا خیال ہے منیر صاحب کوئی گالھ آخر دے وچ مزید کرنا چاہندے ہن۔ میں اے آکھنا چاہنداں کہ تساں جیہڑے معین اختر دا ناں گھندے ہاوے اور قوی خان صاحب۔ قوی خان صاحب، فلانے، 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 جو وی، اے او ہستیاں ہن جنہاں کوں میں بہہ کے ٹیلی ویژن تے بہہ کے سکھدا ہم، انہاں دی ویریشن، انہاں دی اداواں سکھدا ہم، انہاں دے متھے تے آئی تریل دا مقصد سمجھدا ہم۔ میں انہاں دے ہوٹھ کپکپاندے روندے ہوئے او ڈیہدا ہم، گلھاں روندے ہوئے تھرتھراندے او ڈیہدا ہم۔ اے میرے روحانی استاد ہن اور میں انہاں کوں دیکھ کے وی بڑا کچھ سکھیا۔ جیہلے تساں آہدے ہو نا، انہاں دے برابر میکوں ملیندے ہو، میں ڈردا ہاں رب دی ذات توں، میں او نہیں تھی سکدا، لیکن میں اندر ہی اندر مر ویناں۔ اور خوشی اے گالھ دی تھیندی ہے کہ شکر ہے تساں میکوں پائیدار، پائیدار، پائیدار انہاں لوگاں نال ملائے جنہاں لوگاں دا پاکستان دا ایک معلوم ناں ہے۔ مثالی لوگ جیہڑے بالکل، جنہاں دی ایک مثال دتی ویندی ہے اکیڈمی دی شکل دے وچ، شوبز دی دنیا دے وچ جنہاں دا بڑا معتبر ایک مقام ہے، مرتبہ ہے اور رہندی دنیا تک رہسی۔ منیر صاحب، بہت مہربانی، شکریہ، اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے۔ تساں خصوصی اپنی لائف دے اُتے انٹرویو دیون دا ساکوں موقع دتا۔ باقی اے بہاول ٹی وی کوں میں گزارش کریندا ہک واری ولا کہ بہاول ٹی وی کوں سرچ کرو، دیکھو، اور بہاول ٹی وی انگلش وچ لکھو، بھاویں اردو وچ، او آ ویسی، دیکھ جائے، اور تساں دیکھ کے بٹن ضرور دباؤ۔ ہاں جی ناظرین، میں وی گزارش کریساں تمام ڈیکھن والیاں کوں کہ منیر صاحب ہوراں دا جیہڑا چینل ہے بہاول ٹی وی، اینکوں تساں ڈیکھسو، ایندے تے تہاکوں خاکے، خوبصورت کامیڈین انٹرویو، اور یقیناً بڑے خوبصورت، کیونکہ ماشاءاللہ ایڈا وڈا نام اگر کوئی وی چیز مارکیٹ اچ ڈیسی تے لوگاں توں ڈفرنٹ ہی ہوسی۔ اور ساڈی دعا ہے کہ اللہ رب العزت انہاں کوں سلامت رکھے، ساڈے سراں تے قائم و دائم رہون، کیونکہ ساڈی اکیڈمی ہن، ساڈے بزرگ ہن، اور بزرگ جیہڑے نا ایں عمر دے، ایج دے وچ ہوندے ہن، او ایک بال دی شکل وچ ہوندے ہن، کہیں ویلے رسدے وی ہن۔ اور یقین منو، منیر صاحب میرے نال رسدے وی ہن، میں انہاں کوں منینا، اے میرے نال لڑدے وی ہن، کہیں ویلے میں لڑ پونا، کہیں ویلے اے لڑ پوندے ہن۔ کیونکہ دیکھو نا، انہاں دی جیہڑی اے، ہک دور اے ہائی کہ اساں رو کے گالھ کریندے ہاسے۔ اج اے دور ہے، کیونکہ ایج جیہڑی ہوندی ہے، اور میں ناظرین اج تہاکوں ایک بئی وی گزارش کریساں، تہاڈے استاد ہن، تہاڈے مطلب بزرگ ہن، تہاڈے والد ہن، تہاڈے قریب دا کوئی وی ایسا رشتہ ہے جیندے نال تہاڈی قربت رہی ہے، تے کوشش کرو اگر او ایں عمر دے وچ ہن تے انہاں دا خیال رکھو، انہاں دا احساس کرو، انہاں کوں ایویں سمجھو کہ جیویں کل تساں کجھ بال ہاوے، نکے بال ہاوے، اج او بال ہن۔ او ول کہیں کہیں ویلے رس وی باہندے ہن، کہیں ویلے انہاں کوں مناونا وی پوندا ہے۔ تے ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ ایویں خوبصورت پروگرام تساں ڈیہدے رہسو۔ اپنے میزبان، اپنے نوکر، اپنے خادم رضوان حسین کوں دیسو اجازت۔ جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، تہاڈی آواز، میڈی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ پروگرام جھوک دے رنگ گھن کے حاضر خدمت ہامی، اور جیندے وچ اساں منیر صاحب دے کولوں، منیر تاج صاحب ہوراں کولوں انہاں دی زندگی دے بارے وچ گفتگو کریندے پئے ہاسے۔ ول وی ایویں ایسے انٹرویو اساں تہاکوں ڈکھیندے رہسوں۔ آخر دے وچ خواجہ غلام فرید سرکار نے بڑی خوبصورت گالھ کیتی ہے۔ میں ضروری سمجھدا ہاں اے گالھ کرنا کہ گالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا دیکھیں۔ گالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا دیکھیں۔ اے نہ سمجھیں کہ میرے جھوک ٹی وی کوں زمانے لگسن۔ تے ناظرین، اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے۔ اپنے میزبان کوں دیسو اجازت۔ ول ملسوں ایک نویں پروگرام دے نال۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔